ଭିଡିଓ ଦେଖବାର ଆଗରୁ ଗୁରୁଜୀ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର ଆର୍ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଭିଡିଓ ସମକରିନୁ ଆଗ ଦେଖବାର୍କେ ହେଲେ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ପ୍ରେସ୍ କର। ନମସ୍କାର ଦୋସ୍ତ, କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଦୋସ୍ତ, ସ୍ମାର୍ଟଫୋନ୍ ତ ସମସ୍ତେ ୟୁଜ୍ କରୁଥିବ, ଆଉ ସେଥିରେ ମୋବାଇଲ୍ ହ୍ୟାଙ୍ଗ୍ ହେବାର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ବି ସମସ୍ତେ ଫେସ୍ କରୁଥିବ। ତ ଇନ୍ତାଥି ଆପଣମାନେ ବୁଝି ନି ପାରୁଥିବେ ଯେ ସ୍ମାର୍ଟଫୋନ୍ ହ୍ୟାଙ୍ଗ୍ କାହେଁ ଲାଗି ହଉଛେ ଆର୍ ଇ ହ୍ୟାଙ୍ଗିଂ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍କେ କେନ୍ତା କରି ସଲ୍ଭ କରାଯିବା। ତ ଆଜିର୍ ଇ ଭିଡିଓ ଥି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କିଛି ଟିପ୍ସ ଦେମି, ଯେନ୍ଟାକେ ଫଲୋ କରିକରି ଆପଣମାନଙ୍କର ମୋବାଇଲ୍ ହ୍ୟାଙ୍ଗ୍ ହେବାର ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା। ତ ଇ ଟିପ୍ସ ମାନଙ୍କୁ ଜାନବାର୍କେ ହେଲେ ଭିଡିଓକେ ଲାଷ୍ଟ ତକ୍ ଜରୁର ଦେଖବେ। ଦୋସ୍ତ, ଆପଣମାନେ ନି ଜାନିଥିବେ ଯେ ଆପଣଙ୍କ ମୋବାଇଲରେ ଏନ୍ତା ବହୁତ ବେକାର ଫାଇଲ୍ସ ଅଛେ, ଯାହାର କି ମୋବାଇଲରେ କିଛି କାମ ନାଇଁନ, ଯାର ଦ୍ୱାରା ଆମର ମୋବାଇଲ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହଉଛେ। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଯେତେବେଲେ ବି କେନ୍ସି ଆପ୍ଲିକେସନ୍ କିମ୍ବା କେନ୍ସି ୱେବସାଇଟ୍ ଓପନ୍ କରସନ୍, ତ ସେତେବେଲେ କାଣା ହେସି, ଆମର ମୋବାଇଲର ଇଣ୍ଟରନାଲ୍ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ବାର ବାର କିଛି ଫାଇଲ୍ ଷ୍ଟୋର୍ ହେଇକି ରହିସି, ଯାର ଦ୍ୱାରା କି ଆମର ଇଣ୍ଟରନାଲ୍ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଫୁଲ୍ ହେଇଯାସି। ଆଉ ମୋବାଇଲ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହେବାର ଗୋଟେ ମେନ୍ ରିଜନ୍ ବନିଯାସି। ତ ଇନ୍ତା କଣ୍ଡିସନ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଆପଣଙ୍କର କିଛି ଫାଇଲ୍ସକେ ଆରାମସେ ଡିଲିଟ୍ କରିପାରବେ। ତ ଏଥିଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ମୋବାଇଲର ସେଟିଂକେ ଓପନ୍ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ସେଟିଂ ଓପନ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ତଲକେ ଯାଇକିରି ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ର ଅପସନ୍ଟେ ଦେଖବାକେ ମିଲବା। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଷ୍ଟୋରେଜ୍ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍। ଷ୍ଟୋରେଜ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ 4 ନମ୍ବରରେ ଗୋଟେ କେଚେ ଡାଟା ବୋଲିକିରି ଅପସନ୍ଟେ ଦେଖବାର୍କେ ମିଲବା। ସେ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦଉନ୍। କ୍ଲିକ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଦବେଇ ଦଉନ୍। ଓକେ ବଟନ୍ ଦବାଲା ପରେ ଟିକେ ଗଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ କେଚେ ଡାଟା ଯେନ୍ଟା ଥିବା, ସେଟା ଡିଲିଟ୍ ହେଇଯିବା। ଯଦି ଆପଣ ନିଜର ମୋବାଇଲର ଅନନେସେସରି ଫାଇଲ୍ସକେ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରି ନାଇଁ ପାରବାର ବେଲେ କେନ୍ସି ଥାର୍ଡ଼ ପାର୍ଟି ଆପ୍ଲିକେସନ୍, ୟାନି କ୍ଲିନର୍ ହଉ କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କର ଆଣ୍ଟିଭାଇରସ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ହଉ, ଯେନ୍ଟା ବି ଇନଷ୍ଟଲ୍ କରବାର ଦରକାର ନାଇଁନ। ତାର ଦ୍ୱାରା କାଣା ହେସି, ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ସ୍ପିଡ୍ ହେବାର ଅପେକ୍ଷା ଉଲ୍ଟି ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହେଇଯାସି। ତ ଆପଣଙ୍କର ଇ ଦୁଇ ଜିନିଷର ଫେସିଲିଟି ପାଇବାର୍କେ ହେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପହେଲା ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲର ସିକ୍ୟୁରିଟି ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଓପନ୍ କରୁନ୍। ଆଉ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖବାକେ ମିଲିଯିବା ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଇ ଜାଗାରେ କ୍ଲିନର୍ ବି ଅଛେ ଆଉ ସିକ୍ୟୁରିଟି ସ୍କାନ୍ ବି ଅଛେ। ତ ଇ ଜାଗାରେ ପହେଲା ଆମର ମୋବାଇଲକେ କ୍ଲିନ୍ କରିଦେବା। ଦୋସ୍ତ, ଆପଣମାନଙ୍କ ମୋବାଇଲରେ ଏନ୍ତା ବହୁତ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଥିବା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ କେବେ ୟୁଜ୍ ନି କରବାର୍। ଆଉ ଇ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମାନେ ବେସିକାଲି ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲର ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ RAM ଆଉ ପ୍ରୋସେସର୍କେ ୟୁଜ୍ କରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହେବାର ଗୁଟେ ମେନ୍ ରିଜନ୍ ହେଇଥାଇପାରେ। ତ ଇ ଟାଇମ୍ରେ ଆପଣମାନେ ବିନା ୟୁଜ୍ କଲା ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମାନଙ୍କୁ ସେଟିଂକେ ଯାଇକରି ଫୋର୍ସ ଷ୍ଟପ୍ କରିପାରବେ। ଦୋସ୍ତ, ଇ ଟିପ୍ସର ଲାଗି ଆପଣଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କର ସେଟିଂ ଖୋଲବାକେ ପଡ଼ବା। ସେଟିଂ ଓପନ୍ ହେଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ତଲକେ ଆସବାକେ ପଡ଼ବା। ତଲକେ ଆସିଗଲା ପରେ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଦେଖିପାରବେ, ଆପଣଙ୍କୁ ସେଟିଂରେ ମ୍ୟାନେଜ୍ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଥିବା, ନାଇଁ ହେଲେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମ୍ୟାନେଜର୍ ଥିବା। ତ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମ୍ୟାନେଜର୍ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଯେତେ ବି ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ମୋବାଇଲ୍ ଅଛେ, ସବୁ ଇ ଜାଗାରେ ଦେଖାଯିବା। ତ ଆପଣ ଯେନ୍ସି ବି ଆପ୍ଲିକେସନ୍କେ ଫୋର୍ସ ଷ୍ଟପ୍ କରବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ସେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଉପରେ ହଉ କିମ୍ବା ତଲେ ହଉ, ଆପଣଙ୍କୁ ତିନିଟା ଅପସନ୍ ମିଲିଯିବା। ତିନିଟା, ଗୋଟେ ହେଲା ଫୋର୍ସ ଷ୍ଟପ୍, ଅନଇନଷ୍ଟଲ୍, ତାରପରେ କ୍ଲିୟର ଡାଟା। ଡାଟା ଯଦି ଆପଣଙ୍କର କ୍ଲିୟର କରାଅଛେ, କ୍ଲିୟର ଡାଟା କ୍ଲିକ୍ କରିକି ଡାଟା କ୍ଲିୟର କରିପାରବେ। ଆଉ ଆମକୁ କାଣା କରାଅଛେ, ଫୋର୍ସ ଷ୍ଟପ୍ କରାଅଛେ, ତ ଆମେ ଫୋର୍ସ ଷ୍ଟପ୍ କରିଦେମା। ଫୋର୍ସ ଷ୍ଟପ୍ କଲା ପରେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ଯେନ୍ ବେକାର ବେକାର ଆମର ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ରନିଂ ହଉଛେ, ସେଟା ଆଉ ରନିଂ ନାଇଁ ହୁଏ। ଦୋସ୍ତ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିଥିବେ ଯେ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ଅନ୍ କଲେ କି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆମର ମୋବାଇଲ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହେଇଯାସି। ତ ଇ କାରଣଟା ଜାନବାର୍କେ ହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍କେ ଯିବାକେ ପଡ଼ବା। ଆମର ଅଲଗା ଟିପ୍ସକେ ବୁଝବାର୍କେ ହେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ ଓପନ୍ କରବାକେ ପଡ଼ବା। ପ୍ଲେ ଷ୍ଟୋର୍ ଓପନ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଡେବ୍ରି ସାଇଡ୍ ଉପର କନେ କନେ ତିନିଟା ଛୋଟ ଛୋଟ ଗାର ଦେଖବାକେ ମିଲବା। ତ ସେ ଜାଗାରେ ଟ୍ୟାପ୍ କରୁନ୍। ସେ ଜାଗାରେ ଟ୍ୟାପ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ତଲେ ଗୋଟେ ସେଟିଂ ଅପସନ୍ଟେ ମିଲବା। ତ ସେଟିଂକେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍। ସେଟିଂକେ କ୍ଲିକ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଅଟୋ ଅପଡେଟ୍ ଆପ୍ସ ନାଁରେ ଗୋଟେ ଅପସନ୍ଟେ ମିଲବା। ସେ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍। ସେ ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆହୁରି ତିନିଟା ଅପସନ୍ ଦେଖବାକେ ମିଲବା, ଯେନ୍ଟା ହେଲା over any network, over WiFi only, don't auto update apps। ତ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଡୋଣ୍ଟ ଅଟୋ ଅପଡେଟ୍ ଆପ୍ସରେ କ୍ଲିକ୍ କରିକିରି ଡନ୍ କରିଦେବାର ଅଛି। କାରଣଟା ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ନେଟୱାର୍କ ଯେତେବେଲେ ଓଭର ଏନି ନେଟୱାର୍କରେ ଥିସି, ଆପଣଙ୍କର ଫୋନ୍ କେନ୍ସି ବି ନେଟୱାର୍କରେ ଆପ୍ଲିକେସନ୍କେ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଅପଡେଟ୍ କରୁଥିସି, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲକେ ସ୍ଲୋ କରିଦେସି। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଇଠାନେ ଡୋଣ୍ଟ ଅଟୋ ଅପଡେଟ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିକିରି ଡନ୍ କରିଦେବାର ଅଛି। ଇ ଟିପ୍ସକେ ଆପଣମାନେ କେତେବେଲେ ୟୁଜ୍ କରବେ? ଯେତେବେଲେ ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହେଉଥିବା। ଦୋସ୍ତ, ଇ ଟିପ୍ସଟା ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏ। ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ଅତିରୁ ଅତି, ମାନେ ବେଶୀରୁ ବେଶୀ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହଉଛେ ବେଲେ ଇ ଟିପ୍ସକେ ଆପ୍ଲାଏ କରୁନ୍। ଇ ଟିପ୍ସକେ ଆପ୍ଲାଏ କରବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପହେଲା ସେଟିଂକେ ଯିବାକେ ପଡ଼ବା। ସେଟିଂକେ ଆସଲା ପରେ ପୁରା ତଲକେ ପଲେଇ ଆସୁନ୍। ଯଦି ଆବାଉଟ୍ ଫୋନ୍ ଦେଇଛେ ତ ଆବାଉଟ୍ ଫୋନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍, ଆର୍ ଯଦି ଆପଣ ରେଡ଼ମି ମୋବାଇଲ ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କଟା ଆବାଉଟ୍ ଫୋନ୍ ପୁରା ଉପରେ ଦେଇଥିବା। ଆବାଉଟ୍ ଫୋନ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍। ଆବାଉଟ୍ ଫୋନ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରି ସାରଲା ପରେ ଇ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ଇଣ୍ଟରଫେସ୍ଟା ଓପନ୍ ହେବା, ସେ ଜାଗାରେ ଆପଣଙ୍କୁ ବିଲ୍ଡ ନମ୍ବର ଥିବା, ନାଇଁ ହେଲେ MIUI ଭର୍ଜନ୍ ଥିବା। ରେଡ଼ମି ମୋବାଇଲ ଯଦି ୟୁଜ୍ କରୁଛନ୍ ବେଲେ MIUI ଭର୍ଜନ୍ ଥିବା। ତ MIUI ଭର୍ଜନ୍ରେ ସାତ ଥର କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ଡେଭଲପର ଅପସନ୍ଟା ଅନ୍ ହେଇଯିବା। ମୁଇଁ ଯେହେତୁ ଅଲରେଡ଼ି କରି ସାରିଲିନ, ମୋରଟା "You are a already developer" ବୋଲି ବତଉଛେ। ତ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ବେକ୍ ଯାଇକରି ତଲକେ ପଲେଇ ଆସୁନ୍। ତଲକେ ଆସଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଜେନେରାଲ ନାଇଁ ହେଲେ ଏକ୍ସେସିବିଲିଟି ଦେଖବାକେ ମିଲିଯିବା। ସେ ଜେନେରାଲରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଫେର୍ ସେ ତଲକେ ଆସବାକେ ପଡ଼ବା। ତଲକେ ଆସଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଇ ଜାଗାରେ ଡେଭଲପର ଅପସନ୍ ଦେଖବାକେ ମିଲିଯିବା। ତ ଡେଭଲପର ଅପସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଡେଭଲପର ଅପସନ୍ର ସବୁ ସେଟିଂ ପଲେଇ ଆସଲା। ସବୁ ସେଟିଂ ଆସଲା ପରେ ଆପଣ ସ୍କ୍ରୋଲ୍ କରିକରି ତଲକେ ପଲେଇ ଯାଉନ୍। ତଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖବାକେ ମିଲିଯିବା ଆପ୍ଲିକେସନ୍ର ସେଟିଂଟା। ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ସେଟିଂ ଯେନ୍ଟାକି ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ପ୍ରୋସେସ୍ ଲିମିଟ୍ ଅଛେ, ସେ ଜାଗାରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍। ଆଉ ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ନୋ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ପ୍ରୋସେସ୍କେ କ୍ଲିକ୍ କରୁନ୍। ନୋ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ପ୍ରୋସେସ୍ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ କାଣା ହେବା, ଯେନ୍ଟା ବି ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ଯେନ୍ସି ବି ଆପ୍ଲିକେସନ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ ହଉଥିଲା, ସେଟା ଆଉ ନାଇଁ ହୁଏନ। ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ନାଇଁ ହୁଏ କି ଗରମ ବି ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଇ ଜାଗାରେ ମୁଇଁ ଆଉ ଗୋଟେ ସେଟିଂ କରବାକେ ଯାଉଛେଁ, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ସ୍ପିଡ଼ଟା ଅତିରିକ୍ତ ଯଦି ହ୍ୟାଙ୍ଗ ହଉଛେ ବେଲେ ଆପଣ ଇ ଜାଗାରେ ସ୍ପିଡ଼କେ ବଢ଼େଇ ପାରବେ। ତ ଇ ଜାଗାରେ ଦେଖବାକେ ପାଇବେ ଆପଣ, ଟିକେ ଉପରକେ ଆସଲା ପରେ ୱିଣ୍ଡୋ ଆନିମେସନ୍ ସ୍କେଲ୍ ଅଛେ, ଇଟାକେ ଆପଣ ଆନିମେସନ୍ ଅଫ୍ କରିଦଉନ୍। ତାର ତଲେ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ ଟ୍ରାଞ୍ଜିସନ୍ ଆନିମେସନ୍ ସ୍କେଲ୍, ଇଟାକେ ବି ଅଫ୍ କରିଦଉନ୍। ତାର ତଲେ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ ଆନିମେସନ୍ ଡ୍ୟୁରେସନ୍ ସ୍କେଲ୍, ଇଟାକେ ଅଫ୍ କରିଦଉନ୍। ଇଟାକେ ଅଫ୍ କଲେ କାଣା ହେବା, ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ୍ଟା ଟିକେ ଲେଟ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ଯେନ୍ଟା ଓପନ୍ ହଉଥିଲା, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଓପନ୍ ହେଇଯିବା। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ ଗରମ ବି ନାଇଁ ହୁଏ କି ଲେଟ୍ ହ୍ୟାଙ୍ଗ ବି ନାଇଁ ହୁଏ।